Nũtonya kwĩthĩa wĩkalĩte ĩvinda ĩasa ũtamanya, ũtesĩ umo wa mbaĩ ya Mũkamba, kĩthĩo kya mbaĩ ya Mũkamba, na syĩndũ mbingĩ ikonetye mbaĩ ya Mũkamba. Yu ndũkatate kwĩthĩwa na kĩũyũ ĩngĩ kya ngoo, nĩkwĩthĩwa o mĩtũkĩ Akamba meĩthĩwa matonya kũtambũka na kũkwata maũvoo onthe ĩũlũ wa kĩthĩo na umo wa mbaĩ ya Mũkamba. Ve na kĩsese kĩmwe kya kĩmbene kĩ mwanya kĩendee na kũtw'ĩĩkanw'a nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni. Na yu mũandĩki witũ wa maũvoo Philip Ngumu nũtambũkie kĩsesenĩ kĩĩ kĩla kĩ ndũanĩ ya Ũvĩlĩsyanĩ, wodinĩ ya Emali Mulala, kaunti ĩsu ya Makueni, na atũmbanĩsya livoti ĩno yĩ mwanya. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kĩ mwanya kya kũtw'ĩkĩthya Julius Muindi Mutuku, mũtumĩa wa mbaĩ ya Mũkamba, kĩla kyatwaiw'a ndũanĩ ya Kwa Ndeke wodinĩ ya Emali Mulala na kũvikwa nĩ maminista silikalĩnĩ ya kaunti ya Makueni, Sebastian John wa ũtandĩthya, na mũnyanyae wa mĩvaĩ Lawrence Zunga, vala ndoto ya kwambĩĩwa kwa kĩsese kĩĩ kĩ mwanya kya Kamba Cultural Centre yakunũĩw'a. Na nĩ na ũtanu mũnene nũndũ nĩnatw'ĩkĩthw'a mũtumĩa wa Mũkamba, kana kĩla mũsũngũ ũtonya ũkĩta elder. Na kũtw'ĩkĩthw'a kũu, nĩnanengwe mĩio ya kũkitĩa kana kũthiana kĩthĩo kya Mũkamba. Nĩnanengwe ũta na mangi na mbyũ na mbembe, ndata ya mũtumĩa na thyaka, nĩ kana ngathiane kĩthĩo kya Mũkamba. Kĩthĩo nĩ mũkĩsĩ kya Mũkamba nĩ kĩla kingĩ nĩtwatiie, na nĩkyo kĩtumi Akamba Cultural Centre through wĩona nĩngwe wĩa ũmwe mũnene wayo nĩ kũkolany'a na kũia mĩio ya kĩthĩo sya Mũkamba. Tene nũumie na vaa yĩi na amba ũthiku. Ĩla kũũthela nũkũkwĩthwa na museum, vala syĩndũ ii syonthe tũkũia tũeleetye kĩla kĩndũ o ũndũ museums kĩeleaw'a, nĩ kana Akamba na andũ angĩ kuma nthĩ syĩ ivathũkany'o makokaa kwĩyonea. Robert Kaloki, ũmwe katĩ ka atumĩa ala makũsĩĩa ĩseso yĩĩ, nĩwaelesya mũĩkĩĩo wake kwa ũtongoi wa Muindi na mwolooto ũla wĩ naw'o. Na nĩ na mũĩkĩĩo vala ũwe maũndũnĩ aa ũkwenda anengeleelwe. Nĩkwĩthĩa nĩ mũndũ mũĩkĩĩku, nĩ mũndũ wĩ vitii, na nĩ mũndũ wĩthĩĩtwe e wonany'o mũseo kwa ĩka ĩla yĩngĩ yĩ ĩtina wake ĩla yũkĩte maũndũnĩ aa. Aisũngĩa nĩkĩ kũkumbatĩlya kĩthĩo kavindanĩ kala nthĩ ĩelekele maũndũnĩ ma matukũnĩ na kũkumbatĩlya ũngai, Julius e na ũũ wa kũweta. Kĩthĩo kĩĩ nĩkĩkwete ĩvindanĩ yĩĩ, nĩmũtonya kwĩthwa mũisenga nũndũ nĩ ĩvinda ya andũ aingĩ kwenda kĩsomba. Na kwĩthĩa tũatĩĩe asomba. Kĩthĩo kya Mũkamba kyũmbanĩtwe myaka mbingĩ, ngili maana kana o milioni. Na yu vavikie vandũ weethĩa nĩkĩkwaa, na yu kĩkaelya kwaa kĩsa kuma va? Na kĩthĩo kĩĩ kĩyaĩ kĩthũku. Kĩthĩo kĩĩ, ta kwa ngelekany'o, malĩu ala ma Mũkamba waĩsaa maĩ malĩu maseo, maĩ ma kĩthĩo. Na ĩndĩ kĩsomba ĩla kĩnookie, wĩthĩa twĩona malĩu aa maitũ tĩ maseo tũatĩĩaa angĩ mene. Kwoou kwa kĩtumi, kĩu nĩ kĩtumi kĩmwe. Kĩngĩ nĩ kana kĩthĩo ĩla kyaĩ kw'o nĩkyatavasya Mũkamba nĩwe ũũ, umo wake, na aelete nakũ. Kethĩwa mĩvango yonthe ĩla ĩkĩĩtwe kwaĩlya kĩsese kĩĩ nĩkwaĩla, mĩtũkĩ, kĩla ũmwe ũla wĩ na mea ma kũsoma na kũthiana mũno ĩũlũ wa mbaĩ ya Mũkamba, ũsũngĩo wĩthwa kĩsionĩ kĩĩ kĩla kĩ ndũanĩ ya Ũvĩlĩsyanĩ, matambya mavũthũ kuma sokonĩ wa Emali, kw'oko kwa aka wavika mataanĩsyonĩ ma nzĩa ya kũthi Matilikũ. Kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya kyombanw'a na kyaetwe kwaku nĩ nyie Philip wa Ngumu. Tiwa nesa.